En la EPS indígena Anas Wayuu celebramos la Semana de Vacunación en las Américas, el movimiento más grande de la región en favor de la vacunación desde hace 22 años. A través de nuestra red prestadora, llegamos a todos nuestros afiliados para protegerlos de las amenazas más latentes y construir comunidades más fuertes y saludables. Te esperamos en Maicao del 20 al 27 de abril, en las IPS indígenas Asocabildos, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Supula y ESE Hospital San José. Acércate para cumplir o terminar los esquemas de vacunación. La vacunación es un compromiso de todos. Actuemos ahora y protejamos el futuro de todos. Las vacunas son seguras y salvan vidas. Ponte al día. Yaa julu'u tü EPSIkat Anas Wayuu wa'waajiraain tü semana sükaliakat tü amakuunajiraakat yaa julu'u América münakat, eere pansaajiraain süpüshua'ale tü mmakalüirua, pansaajiraa süpüla piamairüin shikii juya piammüin sünain paa'inwain naya shikiira sünain sü'itaanüin tü makuunakat süpüshua'ale nanain na sümaajanakana tü EPSIkat Anas Wayuu. Suulia müliajüin naya süchi tü wanülüü joutkat maa'ulu yaa, süpüla katsüin tü naa'in na tepichikana, na müle'uyuukana wane'ewai nakua. Wa'atapajüin jia Maiko'u so'u 20 sünain 27 nükalia kashikai abril yaa sulu'u tü IPSkat Asocabildo, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Süpüla Wayuu otta müsia sulu'u pitaatkat San José. Jürütkaapa, jikettaajapa tü sükalia tü makuunakat nanain na jüchonniikana wane'ewai jukua. Yaa julu'u tü EPSIkat Anas Wayuu wa'waajiraain tü semana sükaliakat tü amakuunajiraakat yaa julu'u América münakat, eere pansaajiraain süpüshua'ale tü mmakalüirua, pansaajiraa süpüla piamairüin shikii juya piammüin sünain paa'inwain naya shikiira sünain sü'itaanüin tü makuunakat süpüshua'ale nanain na sümaajanakana tü EPSIkat Anas Wayuu. Suulia müliajüin naya süchi tü wanülüü joutkat maa'ulu yaa, süpüla katsüin tü naa'in na tepichikana, na müle'uyuukana wane'ewai nakua. Wa'atapajüin jia Maiko'u so'u 20 sünain 27 nükalia kashikai abril yaa sulu'u tü IPSkat Asocabildo, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Süpüla Wayuu otta müsia sulu'u pitaatkat San José. Jürütkaapa, jikettaajapa tü sükalia tü makuunakat nanain na jüchonniikana wane'ewai jukua.